पूरा रेडी हम लोग। मेरा दोस्त, देखो। कालोनी के लिए रेडी हो चुका। ओ, ओ, ओ। का कालोनी से रेडी तो। बोलो। खोंडांग में रास्ता में पहुंचा है हम लोग अभी। पूरा ड्राइवर तो देख रहे हैं। बहुत हंगियन। ये प्लम चावल है, देखो। Wah, lama kan sum. Kan gende mot ne. दुकान में, रास्ता में क्या क्या ले रहा है, सामान ले रहे हैं। Tu kali ini, ini ya, kan rasta. Kalau mai hane tu keng lok leng, leng mai tu keng tu kau sana. Kona chong le khroi sen. रेडी हो गया हम लोग, सब लोग रेडी। ड्रेस व्रेस पहन लिया है। Koswan pla sara tu ready kan. Lo kan tang sau. Ola tu koswan pla saka so hane. Nam bottle au. Ola. Mane wa ka wan. Ala wan mala koi motong ni. Nai se motong ni. Jana ma ba jana pan ma kala sa e. Olo khlai ne sian long sa pang chong hau ne. Nak long nam hane nam. O, to photo. Ready to photo sonam to. Plong chao. Pai ma thang. Kane khau na. Pa sonam jam pai ma thang na. ढोल बजा रहा है, उसका सामने में फोटो खींचने वाला है हम लोग अभी। Kon thau hai kong, kong wan ne me ko to photo, ko to video. Bona photo. Kong sene ne po e khau hai chu ne kong wan khau ne. Mai to photo wan. অলপমান ফটো খিচিম বুলি, চা, ঢোল লগতে। ঢোল বজাই আছে, পুৰা ৰেডি হৈ আছে এতিয়া। পুৰা ঢোল বজাইছে তো মজা লাগিছে। পুৰা মানে আৱাজ আছে, আৱাজ শুনা আছে, ঢোল বজাই আছে। Hai kong khau sing kong khau nai ngin se tu la chi sna leo ko to ma ta khang khau kan. Ko lo sang pha bok. Sang pha bok lam ja. Sang pha bok. Ko ka me te ga me ni na. Sotong pi mai suan so sa tu. Sotong pi lo mai siang pai bin chang ho. Hi hala ni ho. তাৰে মানে তেতিয়া পানী দিয়ে, মানে কিবা নহয় আৰু, গম পালি? O, hai kong mong yam si ka hap to sra ma ba. Ngai kheng long phala te theng ga ne ka nang u ga. Theng long phala ne. Line ya ma. Ka son ma song tri. Number tor so kan au. O, me nang ma song tri ba so. Isa pura pen jao. Mungkin na iya, iya man rap ne, aku kami sini kuat. Pencak kini. Ken siang pra pin chao hiwat. Halu ne wa. Halu chu ne wa kana lum yo. Kona mo song tri hong mai sa yang. Na su sa ta lu khau suam ne wa ne. Ken siang pra pin chao. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. दोस्तों, मेरा वीडियो को अच्छा लगा है तो like, comment, share कर देना। और है दूसरा वीडियो भी, an aulung phra ne, o aukhan phra ne video amo yang sa sen nong sa video ya ophiau amo menge masa next jam phai kam me ko video amo de upload ne. Tang meng lem de na share hala video ne sen nong sa ka colony ma ne pura am nong sa ni u pa ba.